Тахана дуьнен чохь анди питанаш ду лелаш Ӏакъидат Ӏилмангахь. Ӏакъидат Ӏилм кхаа декъе декъа а декъна Ибн Таймиян тӀера хьа, Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаб, оцо цига тӀера хьа а оьций, дӀадаржа а дина, улухӀия, рубубия, сифаташ аьлла кхаа декъе декъа а декъна, нахана юкъахь даржийна питана ду. Цкъа довзийтан дуьхьа олу ас. Кхаа декъе декъар цара маьӀна хӀун ду? Кхузара ас цунна шен къамел ван доьшур ду ас. Цара хӀун баха? Макки чохь хилла болу керист нах, цу заман пайхамар Ӏалайхиссалам заман чохь хилла болу керист нах, цара Дела цхьаъ ваш вар, Роббун вахьидун ву аьлла, мукъарло дара цара, и тӀелоцара цара. Амма илахун вахьидун ву иза аьлла, и тӀе ца лоцара цара, баха цара. Рубубия бохуш долу тавхьид цигахь Дела цхьаъ ваш бара уьш, улухӀия бохуш долу тавхьидехь Дела цхьаъ ваш бацара уьш, баха цара, цара бохуш ду иза. Цунах хӀун боху маьӀна ду цара дуьйцучун? Окху Ибн Таймия шен къамел ду. Кхун къамел тӀера хьаэцна тӀедаш ву кху шен къамел ду. Ас хӀинца ван доьшура. Кху тӀера хьа оьций, дуьйцуш ду цара, дуьйцуш дерг, хьуьлла эвлаашка орца кхайкхар ширк ду, куфар ду бохуш дерг, цу тӀера хьа дуьйцуш ду цара. Кхунга ван дуьйцуьйту вай, цул тӀаьхьа Къуръан аяташ ван доьшур ду-кх вай. Вай цхьанхьа девдда дац, бакъо вайгахь ю, цхьа а шеко а йоцуш. Цхьа миллиметр, цхьа сантиметр юхавала меттиг боцуш. ТӀаккха цхьа хазар ду-кх вайна. Цу къамел до. Дуьххьара и къамел долийнарг Ибн Таймия ву. Нагахь санна цул хьалхахь хилла волчо цхьаммо и къамел динахь, цара хьадалде и къамел тӀаккха. Цул хьалха цхьаммо и къамел динехь, цара хьадалде и къамел. Цхьана цӀарах хьадалде цара. Пайхамар Ӏалайхиссалам цӀарах хьадалде шайн лаахь, цо динехь нагахь санна. УлухӀия, рубубия бохуш тавхьид цо декънехь и хьадалде. Цуьнан асхьабаш декънехь хьадалде. Цуьнан доьзалш декънехь хьадалде. Цунах хьалха хьалабо салафу салихь декънехь хьадалде. Шайша салафиш ду ма баха цара. Хьадалде цара цхьаммо и тавхьид Ӏилм декъна меттиг хьаяле. ХӀара къамел хьадоккху хӀинца цара бохуш дерг. Иннар русула, элчанаш, боху цо, лам юбӀасу илла ли тавхьидил улухӀия. Уьш бахийтина ма бац, боху цо, Ибн Таймия кхо къамел деш. УлухӀия тавхьидан дуьхьа бен. Илахун вахьидун, цхьаъ хилар признать ве бохуш, маьӀна иштта. Аса цхьа кегирхой кхетайта цхьаца юкъе оьрсийн дешнаш даккхо ду шу. Ва хӀува иза ифрадуллахӀи бил Ӏибада. ТӀаккха Дела цхьаъ вар ду иза Ӏибадат дарца. Ва амма тавхьиду рубубия, Роббун вахьидун ву иза алар цара, и признать дар. Ва хӀува иза иътикъаду анналлахӀа Роббул Ӏаламин, и тешар ду, АллахӀ Дела Роббул Ӏаламин ву аьлла. Цунах тешар. Ал-мутасаррифу фи умурихим, церан белхашкахьа, иштта шен луъург деш, дӀа а хьийзош. Фалам юхалиф фихи ахьадун минал мушрикина вал муслимин. Боху кхо. Мушрикинех цхьаммо дуьхьало ца йина боху. Цара Роббул Ӏаламин хилар признать вина хилла боху. Хьалха мел хьердаьлла къамел ду цо даш дерг. Далил хьадала до хӀинца, мила далил ду далош дерг. Ва ла ин саалтахум, ахь цаьрга хаьттича, хӀай пайхамар, Къуръан аят ду яра. Ман халакъас самавати вал арда. Сигаланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву? Ла якъулунна. Уьш ца олуш Ӏийр ма бацара хьуна, АллахӀу Дела ву аьлла. Сумма къалу, цул тӀаьхьа, хӀинца и аят дала до цара. Сумма, цул тӀаьхьа къалу, цара олу: «Инналлазина», и нах, хьадала доккху цо, окху Ибн Таймия къамел ду яра, «ятавассалуна бил анбияи вал авлияи», пайхамаршца, эвлияашца тавассул деш болу нах, «ва яташаффаӀуна бихим», цаьрца шафаӀат лохуш болу нах, «ва юнадунахум Ӏинда шадаиди», тӀаккха халонашкахьа а цаьрга кхойкхуш болу нах, боху Ибн Таймияс, «хум Ӏабидуна лахум», уьш царна Ӏибадат деш бу, боху Ибн Таймияс. «Къад кафару», керстанал дина цара, боху Ибн Таймияс. «Бима кафара бихи Ӏибадул авсан». ЖӀарш Ӏибадат динчара санна керстанал дина цара, боху. «Вал малаикати вал масихь». Малайкашна а, Ӏийса пайхамарна а Ӏибадат динчара санна керстанал дина цара боху Ибн Таймия къамел ду вай дашдерг. ТӀаккха иштта цунах терниг ваӀ дала доккхо иштта царна зерате вахар, кхин иштта ваӀ дала дой. «وهذا ينطبق على زوار القبور», боху цо. Яра бакъ хилаш ду хьуна, боху Ибн Таймияс, кешнаш зерате баханчарна тӀехьа а, «المتوسلين بالأولياء», эвлияашца тавассул деш болчарна тӀехьа, «المستغيثين بهم», цаьрца орцах лохуш болчарна тӀехьа, «الطالبين منهم», цаьргара лохуш, «ما لا يقدر عليه إلا الله», Дела волчу ницкъ кхочур боцуш долу хӀума аьлла, иштта дӀадагардира кхо. ХӀинца Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо тӀетуху оцу къамелан, хӀинца. Церан къамел хьадала до вай, хьалха цул тӀаьхьа тӀедалор ду вай, важа къамел. Къуръан аяташ шортта лаьтташ ма ду вера къамел. «إن التوحيد ينقسم إلى توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية», боху кхо. Декъалуш ду хьуна боху, тавхьид, Ӏилма, Дела цхьаъ вар дарий, Дела цхьаъ вар шин декъехь ду баха цо. Ма долахь. Шин декъехь ду боху Дела цхьаъ вар. «إله واحد» алар, «رب واحد» алар. Кхетачу маттахь олу-кх ас шуна. Рабб цхьаъ вуй, ву алар, илахун цхьаъ вуй, ву алар. И шин декъе ду баха цо. Рабб цхьаъ ву олуш хилла баха цо мушрикунаш. Амма илах цхьаъ вуй, вац олуш хилла баха. Раббун бохуш дерг, илахун бохуш дерг цхьаъ долушехь. И цхьаъ долушехь. И Дала ша къастина доццушехь. ТӀаккха: «وما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم». Кхуза дӀадолу ду иза вай къамел. Делера салават-салам шел гӀайла, Дела элча ма вацара, якъулу олуш, «لأحد» цхьаьнга а, «دخل في الإسلام» ислам дин чу веанчунга, «إن هناك توحيدين» цигахь иштта шиъ ду хьуна Дела цхьаъ вар олуш ма вацара иза цхьаьнга а. «وإنك لا تكون مسلما حتى توحد توحيد الألوهية». Хьо бусулба хир вац хьуна, ахьа улухи тавхьид ахь ца дахь, ахь илахун вахьидун ца олахьа, хьо бусулба хир вац хьуна бохуш долу къамел лелла ма дац пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма тӀехула. «ولا أشار إلى ذلك», я ишар ма ца дина цо, «بكلمة واحدة», цхьана а дашца. «ولا سمع ذلك عن أحد من السلف». Хезна ма дац иза хьалхара кхаа бӀешар чохь болуш нахах, «الذين», и нах бараш, «يتبجحون باتباعهم». ХӀокхара куралла еш, шаьш царна тӀехь бозу бохуш, «في كل شيء», массо а хӀумангахь, шаьш салафий бу, шаьш салафийча бу, шаьш салафий Ӏакъидат чохь бу, шаьш бохуш. Матта цхьа къамел доккху, хӀокхара и куралла еш, хьалхара кхаа бӀешар чохь хиллачунна тӀехь бу тхо бохуша, хабар дуьйцуш, цхьана меттехь, цхьана салафу салихь нахаха хьан хезна ма дац, Ӏилму тавхьид шин декъе цара санна доькъуш. «ولا معنى لهذا التقسيم», цхьа маьӀна бан дац хӀара декъарна. «فإن الإله الحق هو الرب الحق». Боккъала а волуш волу Илах, Аллах Дела, иза боккъала а волуш волу Рабб ву-кх иза, Аллах Дела ву-кх иза, цхьаъ ду-кх иза. «والإله الباطل هو الرب الباطل». Нагахь санна дӀахӀоттайна цхьа жӀара илахун ву аьлла, цара дӀахӀоттайна яхь иза Дела ву аьлла. ТӀаккха и Раббул батӀил, Илахул батӀил доьхна ду хьуна ша долу къамел цигахь. Бакъ дац хьуна цара дуьйцург. «العبادة والتأليه إلا من كان ربا». Хьакъ ма вац хьуна Ӏибадатна а, Дела вина лацарна, ша Раббан, Рабб волуш волу Аллах Дела воцург, цхьаъ хьакъ ма вац хьуна. Цундела Илахун ахь олахь, Илахи ахь олахь, Рабби ахь олахь, тӀаккха Рабб вахьид ахь олахь, Илах вахьид ахь олахь, цхьаъ ду и боху маьӀна ду цунна. Дуйла хӀинца оха хьадуьйцур ду вайна, Къуръан аяташ хьадаккхур ду оха. Дехьа элира цо, цара эш ца олуш Ӏийр ма бацара хьуна Далла кхоьллина аьлла. Цуьнан маьӀна хьадоста. Хьажа йиш йолуш ма ду цуьнан маьӀна. Къуръан чохь мел долуш долу Илахун дош дохуш долу меттиг, Раббун аьлла дош дохуш йолу меттиг. ТӀаккха кхин, кхин, ша мел долу Къуръан аят хьагулде, хьадис хьагулде, и ша дерг хьагула а дина, Дела цхьаъ вара Ӏилман чохь а хьагучу долуш долу хӀума хӀун ду? ХӀинца вай вожахь доьшур ду, кхузахь ала волу со иза хӀинцехь. Уьш аланца, уьш ца олуш Ӏан а Ӏийр ма бац хьуна, Дала кхоьллина бохучун маьӀна хӀун ду? Дуьнен чохь мел болуш болу философаш, Дела вац бохуш болу нах, кхин, кхин, ша мел болу хьекъале дайш, кхин беш Ӏа ван а ховш, ахь цаьрца къевсичаш. Яра сигаланаш латтанаш кхуьллинарг мила ву? Хьо далилаш, хьекъале далилаш ван а дохкуш, хьо цаьрца хабар дийца волуьйлуш, церан ала дош ма дац хьуна, цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Дала кхоьллина-кх алар бен, и бен жоп ма дац церан. Хабар ма дуьйцур ду цара. Бакъдолу жоп и бен ма дац церан боху маьӀна ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цхьаъ ве боху, ширк дӀадоккхуш веана волу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ца хьахош Ӏийр варий? Ибн Таймин тӀе кхаччалца, масайта баьӀ шернашкахь, нах цхьаммо багах даьккхина долуш долу къамел дина цо. Элча, Ӏалайхиссалам, и Ӏийр варий и ца олуш, Дела цхьаъ ве бохуш, нах тӀекхойкхуш волушехь ша. Ӏийр варий иза и ца олуш, Ӏийр вацара иза. Къуръан аят ду, бисмиллахир-рахманир-рахим. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض. يشير إلى أنه لا ينبغي السجود إلا لمن ثبت اقتداره التام، ولا معنى لأن نسجد لغيره. Там болуш ма дац хьуна, мегар ма дац хьуна сужуд дар, оцунна бен, сецначунна бен, кхоччуш хила долу шен ницкъ кхачар, кхечунна сужуд дан мегар ма дац хьуна. وقال الله تعالى, Дала боху: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. أربابا. رب واحد аьлла признавать вар ма боху цара. Цара признавать во ма боху цара, кхузахь ву боху Дала. Амру ма ца дина цаьрга Цо. Цара, аш лаца аьлла, малайкаш а, пайхамарш а أربابا, Деле а бина. Цо хӀун гойту? Цара Деле а бина лаьцна уьш. Пайхамарш а лаьцна, Деле а бина. Малайкаш а лаьцна, жӀарш а лаьцна. Цу заман чохь, Пайхамар, عليه السلام, заман чохь милош хилла? Къематде хӀуттур дац бохуш болу керста нах хилла. ДӀа а хӀоттайна, жӀаршна Ӏибадат деш болу керста нах хилла, хьагучунах бен ца тешаш берш хилла. ТӀаккха Делан нана ю, Делан кӀант ву бохуш, и хабар дуьйцуш болу керста нах хилла. Баш-баш хилла-кх. Цхьаъ бен ца хилча санна юккъера хьа а даьккхина, хӀорш цхьана агӀор ахь бахка а баьхкина, хӀорш Дела цхьаъ волуш хилла кхузахь, кхузахь ца хилла бохуш дерг, и цу къамел ду. Цунах хӀун ала деза вай цунах? Ах мушрик ала деза вай цунах? Я ах бусулба стаг ала деза вай цунах? Оцу стагах хӀун ала деза вай? Цо хьадийцарехь, кхузахь Дела цхьаъ волуш ву боху, кхузахь ваш вац боху цо иза. Тамашийна хӀума ду дуй, интересно, боху цара буьйцу. Кхузахь боху тӀаккха. فصرح, билгал дина хьуна боху Дала. بتعدد الأرباب عند المشركين. Мушрикинашна гергахь арбабаш. رب، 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 رب бохуш Деле бина, царна гергахь дуккха Деле хилар. Царна رب واحد бен вацара царна гергахь боху Ибн Таймияс. Кхузахь Къуръан чохь أربابا аьлла дош хьа Дала доккху, Деле бина лаьцнера цара аьлла. وعلى الرغم من تصريح القرآن بأنهم جعلوا الملائكة أربابا, доллушехь, билгал дина Къуръан чохь, цара малайкаш Деле бина лаьцнера аьлла. فإن أصحاب بدعة تقسيم التوحيد, тавхьид декъна болуш болчу оцу бидӀат охлун оцу дайша, يقولون, олу-кх: إن المشركين موحدون توحيد الربوبية. И мушрикунаш Дела цхьаъ веш ма бара уьш, رب واحد ву аларехь шайш. وليس عندهم, царна гергахь ма вац, إلا رب واحد бен ма вац царна гергахь боху-кх цара, кхузахь Дала Къуръан чохь арбабаш бара царна гергахь бохушехь. Деле бина лаьцнера цара бохушехь. وانظر, хьо хьажахь боху, إلى قول الكفار يوم القيامة, къематдийнахь керста наха бохур долчунга. تالله, къематдийнахь хьала а хӀоттайна, шайша лелийна долуш керстаналлех цецбевлла, тӀаккха шайна тӀекхаьчна долу декъазлонех тӀаккха цецбевлла, кхерабелла, цигахь цара бохур дерг хӀун ду: «تالله إن كنا لفي ضلال مبين». Дера, хила ма хили тхо, билггал, билггал хила йолуш йолу тиларна чохь. ХӀунда? إذ نسويكم, шайша Деле а бина лаьцначаьрга эр ду цара иза. إذ نسويكم, оха шу цхьабосса лерина дера, оха шу нисбина дера. Оцу арбабашка луьйш бу уьш. برب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина волуш волчу Делаца. Цунна цхьатера оха шу нисбина дера. Вай хӀокхара Ибн Таймияс, ваххабисташ боху, а царна гергахь رب واحد бен вацара боху, къематдийнахь цара хӀун бохур ду боху Дала Къуръан чохь? Шайша Деле бина лаьцначаьрга, арбабашка бохур ду цара, цаьрга, о жӀарашка, кхечаьрга, кхечаьрга бохур ду цара: «Тхо тиларна чохь хили-кх, إذ نسويكم, оха шу нисдина дера, цхьабосса лерина дера, برب العالمين». رب العالمين цхьаъ бен вацахьара царна гергахь, хӀокхаьрга и къамел хӀунда деш дара цара хан къематдийнахь? ويقول الله تعالى في آية الميثاق. ЧӀагӀо оьцучу аятехь хӀун боху Дала? Вайн синош кхолла а кхоьллина, Ӏаламул лахӀут бохуш оцу Ӏаламехь, цигахь: «ألست بربكم؟» قالوا: «بلى». Къуръан аят ма ду иза: «ألست بربكم؟» Ша вац шу Дела? قالوا: «بلى», — элира цара, — «ву Хьо тхан Дела», — аьлла. Нагахь санна хӀокху мушрикунаша رب واحد ву аьлла признать а вина, уьш оцу киртиг чохь уьш балахь, тӀаккха цара-м цигахь: «Ша вац шу Рабб, Ша вац шу Дела», — олу-кх, «Ша вац шу Рабб», — элира Дала. قالوا بلى, «ву», — элира баха. ТӀаккха уьш-м цара хьадийцарехь чӀагӀо эцна, бусулба нах ма хуьлу, ткъа керста нах муха хуьлу царех, ткъа пайхамар, عليه السلام, хӀун де бохуш хилла техьа, Дела цхьаъ ве бохуш. Цундела олу хьуна, доьхна хабар дуьйцуш волу саг вац, цуьнан къамелехь танакъуш хуьлу. Вовшийн дуьхьал-дуьхьал деттало цунна шадерг. فلو كان الإقرار بالربوبية متحققا عند المشركين ولكنه لا ينفعهم إذ هو غير كاف، ما صح أن يؤخذ عليهم الميثاق بهذا، ولا صح أن يقولوا يوم القيامة. Нагахь санна, и мукъарло бакъ хиллехь, оцу мушрикунашна гергахь, юха царна цо пайда а бийр боцуш, цара ма-баххара, кхачам боцуш ду аьлла, важа тӀе ца аьлча. ТӀаккха чӀагӀо эцна бохуш дерг мегар ма дацара царна гергахь. Кхузахь: «Аласту би раббикум?» Къалу: «Бала», — аьлла, чӀагӀо эцна ма боху Дала. Кхин цига тӀеоьшуш цхьа кхидерг хиллехь, ткъа чӀагӀо эцна бохург бакъ ма ца хуьлура ахь. Аллаху акбар. Ткъа къематдийнахь цара хӀунда бохур ду боху: «Инна кунна Ӏан хаза гӀафилин»? Боккъала хилира-кх тхо кхунах гӀопал хиллачарех. Хилира-кх тхо гӀопал хиллачарех. Фасуалул малакайни лил маййити Ӏан раббихи. Суннатехь, хӀинца Къуръан аяташ дара вай дагардинарш. Суннатехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду, Муслим, Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджа хьадеана хьадис ду. Цигахь веллачу стаге оцу шина малайко чоьхьа даьллачу каш чохь цо хӀун эр ду, хӀун хоттур ду цо цаьрга? «Ман илахук?» эр ду, я «Ман раббук?» эр ду. «Ман мила ву хьан раббука, хьан Дела?» эр ду цо, оцу шина малайко. Я «Ман мила ву илахука?» хьан Дела эр ду цо. Мила ву дош далор ду аьлла, пайхамар хьадисехь цигахь: «Ман раббук?» Мила ву хьан Дела эр ду-кх. ТӀаккха мушрикуни дала жоп ма ду цигахь цара хьадийцарехь. Уьш дӀа чекхбохур бу-кх цара хьадийцарехь. Иштта «Раббун вахьидун» олуш хиларна тӀехула. Нагахь санна «илахун». ТӀаккха и ши хаттар дала ца дезара тӀаккха оцу малайкаш цига каш чохь? И ши къаьстина далахь Дала, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аллаху акбар. Ма доккхун ду дуй. ТӀаккха кхузахь хӀинца, кхин цхьа кхин Къуръан аят дала ду вай. ХӀинца шадолу далилаш вай сен дахкош ду? Къуръан чохь, суннатехь «Раббун илахун» бохуш дерг Аллах Дела ву, вуьйцуш верг. Цигахь тавхьид Ӏилма декъна а дац. «Илахи» ахь олахь, «Рабби» ахь олахь. Нагахь санна тавхьид Ӏилма декъна дарахь цигахь, «Ла илаха иллаллах» бохуш долуш дашахь, «Ла илаха иллаллах» аьлча, кхин цхьа кхин дош дало дезаш дара-кх тавхьидан, дарий? Кхоччуш тавхьид хилийта. Оцу ла илаха иллаллахӀ аьлча кхачам бац, кхин цхьа кхин ала дезаш хилар-кх вай. Оцу ла илаха иллаллахӀ бохучо чулоцуш дацахьара, Рабб, Илах, цхьаъ бен ма вац бохуш долу и маьӀна цо чулоцуш дацахьара, тӀаккха цхьа кхин дерг тӀе ала дезаш хилар-кх вай. «Ва хӀува Аллаху фис-самавати ва фил ард, яӀламу сирракум ва жахракум ва яӀламу ма таксибун». ХӀинца Илах бохуш йолу ал-илахӀ ахь аьлча, масала, иза, ал-илахӀ ахь аьлча, Дела ахь аьлча, АллахӀ бохуш йолу Делан цӀе, оцу цӀарца бакъ хуьлуш ду илахӀ бохуш дерг. АллахӀ ахь аьлча, иза Делан цӀе ю иза. Амма илахӀ бохуш дерг, цуьнца бакъ хуьлуш ду иза. ХӀинца кхо и хӀунда далош ду, кхузахь хьан кхетон, кхо хӀунда ду. Значит, сигаланашкахь, «Ва хӀува Аллах», и АллахӀ Дела ву иза, «фис-самавати», сигаланашкахь, «ва фил арди», латтахь. Нагахь санна, ваххабисташа дуьйцучуьнга ладоьгӀчехь, хьуна хьан ма хаззара, нагахь санна, Ӏарш тӀехь ву, Ӏарш тӀехь, сигалахь ву, сигалахь бохуш, лахь а ца лахь и Дела, стигала, тӀаккха, и цуьнан меттиг сацае бохуш, ахь меттиг ца сацахь, ахь меттиг цуьнан ца сацайой, и вац бохург ду хьан олу цара. Ва собар де, и меттиг кхоьллинарг мила ву? Дела ву. Вай хьашт вара, ши некъ бен бац цигахь, и меттиг кхолларна, зама кхолларна, Ӏарш кхолларна, ши агӀо бен ца йолу цунах. Цхьа агӀо хӀун ю? Дела Ӏаршал доккха махлукъ дац Дала кхоьллина. Махлукъ, доккха махлукъ. Я шен ницкъ гучубоккхуш, я чӀагӀо гучуйоккхуш, я вазал гучудоккхуш. Цхьа некъ бу хьуна. ШолгӀа болу некъ я оцу Ӏарше хьашт хила везара иза. Ткъа Аллаху Самад ма боху Дала Къуръан чу, хьашт вац цхьана хӀумане. Долу хӀума шега хьашт ду. ТӀаккха оцу шин некъах цхьаъ бен ца хилча, и меттиг, нагахь санна, и меттиг ша кхоллар царна соцуш далахь, и Дела хилар, тӀаккха ма цунах зависиташ ма хуьлу, цунах хьашт хуьлу иза тӀаккха. Оьрсийн маттахь зависит хуьлу. ТӀаккха иза хӀун тавхьид ду иза, хӀун къамел ду иза? Иза хӀун Дела цхьаъ вар ду иза? И ма тамашийна Дела цхьаъ вар ду церан дерг. Ахь меттиг ца лаьцча, Дела вац бохург ду хьан иза олуш. Ткъа меттиг Дала кхоьллина ца хиллехь, ткъа хӀун дагадара вай? И Дела волчара дӀаволуш вара иза. Ал-Бакъи, ша тӀаьхьа вуьсур волуш волу. Ал-Аввал, Ал-Ахир. Шен кхин хьалхе а йоцуш, чаккхе а йоцуш, ша цхьаъ волуш волу, даимана волуш волу, дӀатир а воцуш, дӀатилла а воцуш, хийцалур а воцуш, зама цунна тӀехь хийцалуш а йоцуш, цхьана хӀумано хийцалуш а воцуш волуш волу АллахӀ Дела. Вай Ӏарш хӀун ю, кхолла а ца кхолла Цунна? «ИнналлахӀа Ӏала кулли шайъин къадир». Цунна хӀун оьшу Ӏарш? Ӏарш оьшуш ю Цунна? Цхьана хӀумане хьашт ву иза? Вац. ТӀаккха кхара хӀунда тосу иза оцу хӀуманах дӀа? ТӀаккха нагахь санна цара дуьйцучуьнга ладоьгӀча, кхузахь хӀун боху? «Ва хӀува Аллаху фис-самавати ва фил ард». Сигаланашкахь Дела ву иза, латтахь Дела ву иза тӀаккха. Сигаланашкахь Дела керахь ду дерриге, сигаланашкахь мел дерг, латтанашкахь мел дерг Делан ницкъаца ду, Дела керахь ду боху маьӀна ду-кх. И бохург ду-кх иза. Ткъа шолгӀа долу аят ду: «Ва хӀува ллази фис-самаи илахӀун, ва фил арди илахӀун, ва хӀувал хьакимул Ӏалим». И Дела ву иза, сигаланашкахь илахӀ Дела волуш, латтанашкахь Дела волуш. ХӀинца и кхо, аса хӀинца шуна хазийтира-кх, АллахӀ аьллачу меттехь. ШолгӀа илахӀун аьлла далайра-кх цо, сигаланашкахь «ва хӀува АллахӀ» аьлла схьа далайра, «фис-самавати ва фил ард». Кхузахь «ва хӀува ллази фис-самаи илахӀун ва фил арди илахӀ» аьлла шолгӀа далайра. ХӀинца иза вай хӀунда дало, тӀаьхьа дерг тӀедалон дуьхьа. Меттехь. «Лакинна АллахӀа хӀува Рабби». АллахӀ, илахӀ цхьаъ ду элира вай. «Лакинна АллахӀа хӀува Рабби». ХӀетте и АллахӀ сан Дела ву-кх иза. И хьаьнга аьлла? Дела цхьаъ ца вочуьнга аьлла ма ду цо иза. Дела цхьаъ ца вочуьнга аьлла ду цо иза. Нагахь санна цо Рабб хилар цхьаъ веш валахьара, кхо хӀун олуш дара: «Лакинна АллахӀа хӀува Рабби». И шиъ цхьаьна дацахьара. Цул тӀаьхьа и керста стаг дакъаза а ваьлла, цунна къематдийнахь шена хир болуш болу бекхам хьагича, цо хӀун эр ду боху Къуръан чохь Дала: «Я лайтани лам ушрик би Рабби ахадан». Со валар-кх накъост ванза би Рабби, сай Делаца, ахадан, цхьаъ. ТӀаккха Рабб вахьид ву аьлла цара къобалдо бохуш хилча, кхузахь хӀунда бохуш ду цо ша Раббаца накъост ванза валар ша аьлла? И вина цо ца хиллехь, эр ма дацара цо иза. Кхин а арбабаш цо лаьцна ца хиллехь, кхин а Рабб Дела бу цо баьхна ца хиллехь. Кхара хӀун боху, Раббул Ӏаламин цхьаъ ву баха цара? ВаллахӀи, ца боху, баххана а. Я Дела цхьаъ ву ма ца баха цара, я Дела цхьаъ веш нах ма бац уьш, и мушрикунаш, я вина ма вац цара Дела цхьаъ. Дела цхьаъ варе кхайкхина ма ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Раббул Ӏаламин цхьаъ ву ала, Илахул Ӏаламин цхьаъ ву ала, ла илаха иллаллахӀ ала, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадур РасулуллахӀ ала. И кхайкхамаш ма бу Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, бинарш. Нагахь санна Дела цхьаъ хилар, Раббун, Илахун, рубубия, улухӀия аьлла доькъуш далахьара, каш чохь шин малайко, кхин мел чӀогӀа меттиг хилийса хьоьга хаттар дан дезаш йолу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо хьан ма боху вайга? «Ман Раббук?» Мила ву хьан Дела? Эр ду шин малайко. ШолгӀа хаттар ма ца боху цо, «Ман илахук?» эр ду ма ца баха цо. Цундела ас хӀинца дукха дийцича, хьалха дийцинарг керара дер ду. Цундела вай кхунах хӀун сацам бо? Тавхьид Ӏилма декъна дац. АллахӀ, Илахь, тӀаккха Рабб, АллахӀу Раббул Ӏаламин, АллахӀу Илахул Ӏаламин, Илахи, Рабби, ла илаха иллаллахӀ, лакинна АллахӀу хӀува Рабби, дерриге а Дела цхьаъ вар. Цхьа дош ду иза, цхьа маьӀна долуш, ша дерг. Цара Дала кхоьллиний, Дела ницкъаца дуй къобал до цара, делахь Ӏибадат кхечарна до цара. Юха цу юккъе хӀун далайна хьовсийша, хьалха дийшира-кх ас, пайхамаршка, эвлаяашка тавассул дар. Цара дина долу керстанал ду цара динарг боху цара, хьажахь. Пайхамаршка тавассул, дика ду делахь, пайхамаршка, эвлаяашка тавассул дар цара дина долу. Иза керстанал ду бахахьа, сен тӀера бохахь иза, хотту ас. Дела вошунга орца ма кхайкха олу цара. Дела вошунга орца ма кхайкха. Дела вошунга орца кхайкхар, тӀаккха Дела вошунга гӀо лахар керстанал ду, ширк ду. Далил хӀун ду аьлла хотту ас. Далил дала до хьуна. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», олу цара. Оха хьуна Ӏибадат до, хьоьгара гӀо лоху оха. Кхин дуй ахьа далил? Кхин ахьа дала до хьуна. «Иза саалта фасъалиллахь, иза истаӀанта фастаӀин биллахь». Ахьа дехахь Деле деха, ахьа гӀо лахахь Делера гӀо лаха аьлла. Кхин дуй ахьа далил? «Фала тадӀу маӀаллахи ахьада», олу цара. Делаца цхьана а цхьаьнгге ма кхайкха. Ма кхайкха. Дика ду. Кхин дуй далил? Ас олу тӀаккха. Мегар ду. Далил шу дӀадехкий-кх вай церан? Мегар ду. Ас хаттар доккху тӀаккха. Со нийса кхеттехь, ахьа Дела вошунга орца ма кхайкха элира-кх? Элира. Цу юкъе Дела вошунга аьлла, ша верг юкъе воьдий? Дийна верг, дӀакхелхинарг, ницкъ кхочуш верг, ницкъ ца кхочуш верг, ша верг юкъе воьдий цига? Воьду. Ас тоху хьоьга хаттар хӀинца. Хьан Ӏуьллу Саудовский Аравехь яккхий больница чу вахара, орца кхойкхий ахьа? Лор хьан волале. Кхойкху. ХӀунда кхойкху ахьа? Дела вошунга орца кхайкха ца мега ца боху ахьа? ХӀан, адамийн ницкъ кхочуш дерг ду иза олу. Собар де, ницкъ кхачар, ца кхачар и ма дийца ахьа, ахьа Дела вошунга ма кхайкха ца элира хӀинца, и хьан далийна долу, иштта далийна дацара ахьа? Дара. Ахьа дехахь Делера гӀо лаха ца бохура ахьа, ахьа хӀунда ца лоху ткъа Делера гӀо, ахьа хӀунда лоху цуьнгара гӀо? ТӀаккха аят далла ду цо. «Ва таӀавану Ӏалал бирри ва такъва», аьлла, вовшийн гӀо лаха аш, Делах кхеран тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь. ХӀа, тӀаккха со нийса кхеттехь, хӀара окху аят хьукум муьлха ду? «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» аьлчи, хьоьгара гӀо лоху аьлчи, Ӏам дуй цуьнан хьукум? Хьукум Ӏам дуй бохучун маьӀна, массанхьа лохий ахьа Делера гӀо боху маьӀна ду цуьнан. Лоху ша, олу цо, массанхьа лоху ша. ТӀаккха кхузахь хӀунда лоху ахьа? Кхузахь хӀара аят ду, олу цо. ТӀаккха окху аято кхузара массо а бохуш дерг юкъера доккхий, окхунгара лаха хьуна бакъо луш? Доккха, олу цо. ТӀаккха ахьа хӀун боху хаьий хьуна ткъа Деле? Ахьа хӀун боху аьлча, ас хьоьгара гӀо лоху, везан Дела, адамийн ницкъ ца кхочуш долчуьнгахь. Амма адамийн ницкъ кхочуш лор ма ву яра, пожарник ма ву яра, кхунгара гӀо лоху ас боху ахьа тӀаккха Деле. Хьоьгара ца лоху, кхунгара лоху ас боху ахьа тӀаккха. Ахь бохучун маьӀна и ма хуьлу тӀаккха. ТӀаккха и муха хуьлу, и кхайкхар, ца кхайкхар? Цхьа чоьтте йоцучун гӀуллакх. Вай хӀун боху? Вай лелош дерг бахьана ду ша дерг. Хьан пайхамаршка ахь орца кхайкхахь, эвлаяашка ахь орца кхайкхахь, лоьре ахь орца кхайкхахь, тӀаккха пожарникига ахь кхайкхахь, Ӏедале ахь кхайкхахь, хьан волахь я сол хьалайдеш, гӀо дехьа суна ахь олахь, гӀо дехьа суна ма боху ахь цуьнга. Ша мел дерг бахьана ду. Уьш Деле а бина, цаьргара гӀо лохуш цхьа а вац. Ахь лоьре хӀунда лоху ас аьлча, Дела вина ахь цунах аьлла, ас хаьттича, ца вина эр ма ду ахь. Вай цу цхьа молха ца язйира хьуна, язйира. Молхано дарба дой хьуна, хӀара молха йо хьуна, окху молхано давление вахьайоккхур ю ахь эр ду. Молхано йоккхур ю, Дала йоккхур ю? Дала йоккхур ю-кх, олу цо. А молха хӀун ю тӀаккха? Бахьана ду-кх, олу. ТӀаккха иштта бахьана ду-кх эвлаяъ тӀаккха. Дала вайх къинхетам бина хӀоттийна. Ахь хӀунда боху иза тӀаккха ас Дела вина лаьцна? ХӀокхо хӀунда боху ас иза Дела вина лаьцна? Хьуна мичахь гина эвлаяашна сужуде а йохуш, царна ламаз деш, уьш Деле а бина лаьцна? Оцу эвлаяо зен до, пайда бо. Дала санна, аьлла, хьуна и къамел хьан олуш хезна хьуна? Зен деш верг, пайда беш верг, дерриг шен керахь долуш верг, ницкъ кхочуш верг АллахӀ Дела ву. Вай мел лелош дерг бахьана ду. Зен дахь, пайда бахь, хьалаволахь, вахьаволахь, гӀо дахь, ца дахь. Ша дерг бахьана ду вай мел лелош дерг. АллахӀа вайга ницкъ кхачийча вайна. Хьан волера сол хьалайдеш, гӀо де суна аьлча, Дела ву боху ахь иза? Ца боху. ГӀо де суна ма боху ахь. Хьенехко гӀо дира суна боху ахь. Окху хьадисехь, айхьа гӀо лахахь, Делера гӀо лаха боху. Нагахь санна, Делера гӀо лаха бохуш долчо бахьанаш леладар отменить дина далахь. Хьан тӀаккха хьекъал ма дац коьрта чохь. Яра берриге Ӏалам Дала бахьанашца вовшах биллина бац? ХӀара Ӏалам ма бу Дала бахьанашца, хьикмат ма ду Ӏалам бахьанашца вовшах хьарчабар. Цхьацца бахьанашца. Массо а са чохь йолу хӀума хьа а кхоьллина, оьшуш йолу дела. Взаимосвязь, обмен веществ олу цунах. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» бохучун. Вай боху-кх хӀун ду? ХӀара окхо тахсис дира окху аятехь. «Ва таӀавану Ӏалал бирри ва такъва» бохуш, тахсис бохуш дерг, хӀара аят, хӀара Ӏам долуш долу хьукма, массанхьа дӀакхочуш хила долу хьукма, кху юкъера доккху хӀара хӀума. Значит, юкъера доккхахьа, кхунна дуьсуш цхьа дакъа хуьлу, юкъера йолуш цхьа кхин дакъа хуьлу. Цундела элира ас иза, цо бохуш дерг Деле хӀун хуьлу тӀаккха? Адамийн ницкъ кхочуш долчуьнгахь адамашкара лоху ша, ницкъ ца кхочуш долчуьнгахь хьоьгара лоху ша боху маьӀна хуьлу тӀаккха кхо дуьйцург. Вай хӀун боху Деле? Адамийн ницкъ кхочуш долчуьнгахь хьоьгара гӀо лоху ас, везан Дела. Адамийн ницкъ ца кхочуш долчуьнгахь хьоьгара гӀо лоху ас, везан Дела. КхидӀа ас гӀо лахарехь лелош дерг бахьанаш ду хьуна, везан Дела. Орца кхайкхахь, гӀо лахахь, кхидерг дахь. И боху-кх вай Деле. Хьуна хӀунда ца мега тӀаккха и? ХӀара мегаш, и ца мегаш, ай лелорг мегаш, оцу лелорг ца мегаш. ХӀокхунна ширк до кхо, куфр ду олу кхо. Вай, и эвлаяъ адам дац хьо санна? Амма адам ду дера, Дала шена боккха ницкъ белла, Дала шена даккхий караматаш делла. Иза Дела ву ма ца боху цхьаммо. Цундела ахь дехахь Деле деха, ахь гӀо лахахь Деле гӀо лаха бохуш долу оцу хьадисо бохуш дерг хӀун ду? Хьо бахьана леладан аравалале, Деле дехалахь, Делера гӀо а лахалахь. Бахьанаш бахьана дина волуш волу Дела виц ма велахь. Цул тӀаьхьа хьайн бахьана леладелахь.